Dynnargh dhe'n dowlen, hag yma y'n dyllans ma: agan bewnans a janj awos virus kurungylgh. Koll Flybe ha gwayn Loganair. Gool Peran a veu solempnys. Yn kynsa le, heb mar termyn kudynnek, tewl hag ownek yw ragon ni oll. Virus kurungylgh re dhrehedhas Kernow, ha'n governans re ynnias dhyn kestava le. Awos hedna, lies hwarvos bledhynnyek a vri yn Kernow re beu hedhys. Yn kynsa, gwren dyski moy a-dro dhe'n virus gans agan derivador yeghes Rod Sheaff. Virus kurungylgh res eth ha dos pandemik, yn-medh an restrans treusvysek rag yeghes. Orth an prys a rekordya hemma, ni a wor bos ogas ha 220,000 den gans an klavder a-hys an norvys. Ogas ha 8,000 anedha re verwis lemmyn. Ughella vydh an niverow ma ha hwi ow mires orth an derivas ma yn sertan. Pyth yw godhvedhys seulabrys a-dro dhe'n virus kurungylgh? Wel, yn kynsa le, ev re dheuth a-dhyworth kig enevales yn China. Martesen a-dhyworth eskelli kroghen, drefen i dhe vos enevales hen gans meur a virusys. I a yll nija, ha da yw gansa triga warbarth yn bagasow bras. Yn mysk denses, nebes skon yw lesans an virus ynwedh. Martesen 60% a'n werin tevesik a wra y gavos. Mes den vyth ny wor fatel vydh lesans an virus yn mysk fleghes. Y hyllir bos peryllus ynwedh. Kevradh marow yw neppyth ynter a-dhyworth 0.5% ha 3.5%. Mes pur anbarow yw an niverow. Meur a dus ny's tevo arwodh vyth, yn arbennik tevesigyon yowynk. Mes rag an re koth, yn arbennik rag an re koth gans klevesow erel seulabrys, an kleves yw moy kehaval ha fagel skevens virusek. Yma edhom meur dhedha a gavos gwith arbennik yn glavji. Res vydh dhe'n re erel gans terthen ha arwodhow erel dhe wodriga dhe dre. Omma yn Kernow, ni re gavas seulabrys agan kynsa kasys an klavder. Drefen bos moy a'n re goth ow triga yn Kernow ages nebes yn rannow erel a Vreten Veur, galladow yw bos an kevradh marow ughella ages 1% omma yn Kernow. Res vydh dhe'n klavjiow hedhi aga ober tewlys, rag rydhhe le rag an re kotha gans an virus kemyskys gans klevesow erel. Ha res vydh dhe'n lies erel godriga dhe dre. Pella a-rag y fydh sewyansow erbysek ynwedh, martesen owth effeythya tornyaseth Kernow, gans an seson ow talleth an Pask ma. Ytho, yn-medh an NHS, yma dew dra dhe wul. Kynsa, lehewgh agas metyansow gans tus erel. Hogen leheansow byghan a yll lenthe lesans an virus. Drefen bos awgrym an lesans virus kehaval ha'n awgrym gorok a gostel tir, dyffrans byghan a lemmyn a wra dyffrans vras y'n termyn a dheu. Nessa, golghewgh agas diwla, yn fenowgh, dres 20 sekond ha gans sebon. Herwydh an NHS, henn yw an fordh dhe ladha an virus. Rod Sheaff ow terivas a-barth An Mis. Meur ras Rod. Ledyer Konsel Kernow, Julian German, re wrug an deklaryans ma. Konsel Kernow a wra pesya yn-dann vewa herwydh y dalvosow y'n prysyow kales ma. Ni a wra goslowes orth an drigoryon. Kestevewgh orthyn der covid19@cornwall.gov.uk. Ni a vydh fur yn unn devnydhya an asnodhow. Ni a wra daslesa asnodhow yn-dann skoodhya agan trigoryon an moyha pystigadow. Agan gweythresow a vydh herwydh bodhow trigoryon a Gernow. Pobel gorrys yn kynsa le, pub prys. Ha gedyes vydhyn dres an termyn pur gales ma, awos ni dhe surhe bos hemma gwrys. Gwrewgh kavos dewis efan agan kedhlow dh'agas skoodhya yn wiasva Konsel Kernow. Ha bedhewgh kuv an eyl dh'y gila mar pleg. Y fydh rol an hwarvosow lettys awos an virus yn skon, mes kyns henna, pandr'a wra oll a hebma dhe vewnans agan taves? Wel, my a gewsis gans Mark Trevethan. Ya, wel, an kynsa ha'n brassa rag Kernewegoryon y fydh an Pennseythen Kernewek. An towl o dhe vovya dhe Sen Ostel, hag yth esa lies den ow pareusi rag henna, mes an Kowethas a erviras dhe hedhi an Pennseythen an vledhen ma ha gul an keth tra y'n vledhen a dheu. Ytho soweth rag an kynsa prys yn vledhynnyow, ny vydh Pennseythen Kernewek an vledhen ma. Ha an golyow erel, Pan Celtic ha Aberfest, dell glewav, ymons i ow hedhi ynwedh. An kudyn yw rag an gemeneth, an tus kepar hag ilewydhyon, gwarioryon, oll a henna, yma edhom a dendil arghans heb mar, ha pur peryllus yw rag oll an gemeneth, ha my a wel henna, hag ynwedh an bagasow kemeneth, ymons i owth oberi yn feur seulabrys dhe bareusi hwarvosow, klassow, taklow a'n par na, ha, wel, anes yns i y'n eur ma, ha res yw dhymm aga skoodhya yn prys pur gales. Seulabrys yma tus ow kestava orthiv dhe leverel ny vynnons i dos dhe'n klassow, ytho res yw dhyn ni bos war dhe skoodhya tus a'n par na, martesen tus yowynka a yll pesya, mes res yw dhyn ni skoodhya an tus kottha ynwedh. Poynt sad yw bos chonsow omma ynwedh. Martesen yma edhom dhyn gortos tre, ha y hyllyn ni gul taklow hwath warlinen. Yth esen vy ow klappya gans tus a-dro dhe fatel dhe wul klassow warlinen. Res yw dhyn ni tybi a-dro dhe taklow a'n par na. Henn yw possybyl y'n dydhyow ma, ha yma taklow ni a yll pesya y'n termyn ma. Hag ynwedh Seythen Kows Kernewek, ha martesen henna y fydh edhom a janjya henna tamm an vledhen ma. Mes hwath possybyl yw dhe wul henna warlinen. Ha martesen ni a alsa gul henna avel neppyth dhe wul tre pan vo skwithus. Y fydh edhom dhe wul taklow tre, ytho martesen rag lies den, y fydh chonsow dhe dhyski Kernewek wortiwedh. Henn yw neppyth ni a alsa avonsya ynwedh. Truan yw klewes John Parker, den Pras, dhe verwel y'n 10ves mis Meurth yn klavji Trelisk. Ev a veu genys 1929, ha dyskys yn lies taves. Ev a dheuth dhe Gernow 1994, ha studhya Kernewek. Ev o kres an movyans Kernewek yn Pennwydh, den pur guv o, ha'y vernans yw koll bras dhyn. Ottomma nebes fylm anodho ow kewsel a-dro dhe wari askorrys gans Klass an Hay, neb a veu skrifys ganso. Da genev skrifa neppyth, ha my, wel, lowen ov vy skrifa oll an jydh. Mes ev a ros dhymm an hwedhlow a-dro dhe'n disval. Mes yth esa neb kaletter, nyns eus lies benyn ena, mes ytho my re skrifas neppyth rag an benenes dhe leverel. Lowen ov vy dhe weles an dyskadoryon, ow studhyoryon vy y'n termyn eus passyes. Lowen ov vy. Tus sley, tus bryntin yns i, ha gul ober splann. To thank John Parker, of course. Yn Pandr'a Hwer y fydh Esther genen yn skon gans rol a hwarvosow hedhys, mes lemmyn ottomma hwedhlow erel. Kowethas ayrennel Flybe re wrug fyllel wosa lies assay y sawya. Byttegyns gorrys yn-dann venystrans a veu yn mis Meurth. Pub hyns re hedhas saw Dulyn hag Alicante dhe Gernow. Heb mar, ny wodhon ni pandr'a hwyrvydh oll gans neyjednow dhyworth Kernow rag termyn hir awos kudynnow erel gans virus kurungylgh. Yth esa nebes nowodhow da nebes dydhyow a-varra pan veu deklarys bos Loganair ow lonchya hynsyow nowydh dhe Gernow. Ottomma moy gans Simon Glanville. An gwenton ma, y fydh lonchys tri hyns ayr ow kelmi Kernow hag Alban. Y fydh ow talleth orth diwedh an mis ma, gonis ynter Kernow ha Karedin, pymp gweyth an seythen dres an vledhen. Hag yma dew hyns nowydh gans Loganair dhe Aberdeen ha Glasgow, ow talleth Kalan Ebrel ha 22a a vis Me. An dhew wonis ma a vydh pymp gweyth an seythen dres an vledhen. Kyns an gonisyow ma, res o dhyn lewya dhe Garesk rag gonis ow mos dhe Alban heb lett. Kyns pell, y fydh gallos dhyn gweles pow Keltek aral heb kudyn. Byttegyns, yma kaskyrgh erbynn an ayrborth awos chalenj glas warnodho. Nebes pobel a grys na dal dhe'n konsel gwitha an ayrborth ma pan vo goredhom hin deklarys gans Lys Kernow. An konsel a lever bos defolans dhyworth Ayrborth Kernow pur vyghan, ha res porres yw dhyn kavos kolmow krev dhe'n bys efanna. Simon Glanville ow terivas a-barth An Mis. Esther Johns omma gans Pandr'a Hwer. Ytho, pandr'a hwer yn mis Ebrel? Wel, travyth dell hevel. Yth esa lies hwarvos towlennys rag mis Ebrel. Mes lemmyn oll dileys yw. Yn aga mysk, kesstrif Pan Keltek. Wel, trist on ni dhe leverel bos an gool rag an vledhen ma re beu gohirys drefen bos, wel, drefen an kleves usi yn pub le lemmyn. Hag an kessedhek a wrug leverel y vos moy kompes dhe wul hedna. Hag ytho Bledhen a Gernow o an vledhen ma. A wrons i movya hedna war-rag dhe'n nessa bledhen? Wel, ny wodhon ni hwath, mes nessa bledhen yw bledhen pur arbennik rag an gool drefen y vos an hanterkans penn-bloodh. Ha rag hedna, ny brederav vy y vos Bledhen a Gernow y'n bledhen a dheu, mes martesen bledhen wosa hedna. Ha mes gwirus Corona re wrug hedhi hwarvosow Keltek erel. Lavar dhymm a-dro dhe hedna. Wel, yn Kernow, ni a wrug hedhi Aberfest, hemm yw keschanj ynter Breten Vian ha Kernow pub bledhen. Yth esa pobel ow tos hag ow triga gans pobel erel, gans teylu erel, ha nyns o kompes dhe besya gans hedna. So martesen y fydh hedna y'n vledhen a dheu yn le. Ha nebes pella dres an vledhen a vydh An Oriant, ytho yth eson ni ow kortos a-dro dhe hedna ynwedh. Eson, y'n eur ma, puptra yw da, mes piw a wor? Ha res dhyn ni gortos dhe weles pyth a wra hwarvos. Dydh Trevithick, an Bennseythen Gernewek, Gool Ilow Kernow, kesstrif gigys dhe Syllan, Aberfest, ha Dydh Furry dhe Hellys. Ha soweth bras, martesen ny via possybyl igeri an skol veythrin Sen Jowan, Kammbronn. Henn o towlennys rag wosa Pask. Ytho, my a erviras dhe wul neppyth dyffrans. Klass kegina. Rag an mis ma, y hwrav vy pareusi aji-riva yn kreven. Pyth yw aji-riva? Wel, eghen a bysk yw. Kemmyn lowr yn Kernow ha kechys pub seson oll. Dell dybav, an resayt ma yw versyon Kernewek an boos Frynkek saumon en croûte. My a'n kemeras dhyworth lyver kegin, lyver Keniterow Jennifer. Hag y'n lyver ma, Hogen Pysk henwys yw. Ytho, ottomma oll an devnydhyow rag pareusi hogen pysk. Peuns ha hanter pysk gwynn, barvus, korrvarvus, pypynag, hebm yw aji-riva, henwys pollock ynwedh. Oy bryjys kales, hag oy kriv, persil, past lownek, sows gwynn tew, gwrys gans bleus, leth hag amanyn. Holan ha puber. Nebes rusk limaval, rathellys. Ha mar mynnowgh, mars yw da genowgh, bibynes bubyn. Ottomma an pysk arta, mes kegys yw lemmyn. Ha'n oy, ha persil, ha limaval, rusk an limaval, kemyskys war-barth yn temmigow. Res yw dhymm treghi an pysk yn temmigow, kemyska oll war-barth yn bolla. Ottomma an pysk arta, kegys, ha heb kroghen, ha heb eskern. Ha nyns yw kegys re, ogas dhe kriv yw. Hag oll an devnydhyow kemyskys war-barth gans puber ha holan, prys yw rolya an past lownek. Res yw dhywgh rolya an past yn pedrek bras. An kevrin yw, ha hwi ow rolya, dhe usya meur a vleus. Ytho, nessa, gorra an kemyskans yn kres. Pyth yw nessa? Skubella an minow gans oy ha plegya an peder kornel dhe'n kres. Sel yn ta. Da lowr. Plegys yw lemmyn, mes kemmer with gwitha onan, wel, radn bian rag gul neb delennow po rag y selya. Wel, dell dybis vy, nyns yw ewn delen war hogen a'n par na, ytho my re wrug neb puskes ha neb roos war an hogen. Ha lemmyn, res yw dhywgh skubella an hogen ma gans oy kriv, hag y worra yn forn. A-dro dhe 40 mynysen yn forn domm. So, on ni parys? Ottomma an hogen pysk. Parys dhe dhybri. Fys yn parys dhe lonchya war y splat gans torr py fylm. Pandr'a wre'ta kares, orth y seyrav diharas, re bo dhis lowen, re bo dhis minhwarth, re bo dhis bolonjedhos. Prag ny wre'ta dalleth neppyth. Prag ny wre'ta dalleth neppyth da. Athelstan. Nebes moy a hwarvosow dileys lemmyn awos virus Kurungylgh: Dydh Lannwedhenek, Gool Media Keltek ha Deklaryans Gorsedh Kernow. Yma govenek dhyn bos neb eghen a Bennseythen Gernewek synsys warlinen dre neb tra henwys Zoom. Gwithewgh glew orth Kowethas an Yeth rag kedhlow pella. Yma para Kernow FA ow pareusi dhe wari yn kesstrif Hanaf an Bys CONIFA. Nyns eus nowodhow orth an prys fylmya a-dro dhe dhileans awos Kurungylgh. Y fydh synsys mis Metheven, dell waytyn, yn Masedoni Kledh. Yma an hwedhel gans Vanessa Moyle. Y fydh para 20 gwer yowynk ow mos dhe Masedoni rag an gampyorieth ynter 30ves mis Me ha 7ves mis Metheven. Oyez! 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 Onan hag oll, Pennrynn a'gas dynnergh. Kernow a vydh ow kwari tri fytt bagas ha tri fytt gorns dres an 9 dydh. 20 gwarier re beu dewisys dhyworth 12 klub rag gwari yn para ledys gans Darren Gilbert. Lonch an kaskyrgh a veu synsys orth dalleth an mis dhe Bennskol Aberfala. Kernow FA ow lonchya para rag 2020. Ni a vynn assaya gwari rag y waynya. Fydhyn ni ow mos dhe Masedoni. Ni a vynn kavos moy a weres gans mona, ytho ma spas war agan baner rag sponsors ynwedh. Yma Kernow FA ow kwaytya lenwel aswaow war aga baner gans henwyn a bobel ha kowethasow, neb a garsa tyli 220 peuns. An mona a wra mos dhe skoodhya an para, hag i ow kwari y'n gampyorieth ma. Ny allav gortos dhe wari rag Kernow yn Masedoni North. Kernow bys vykken! Galladow a vydh mires orth an fyttys der wydhyow frosys. Y fia splann mar pe skoodhys gans an gemeneth Kernewek awos Kernow FA dhe skoodhya agan taves yn krev. I a vynn kavos treylyans a bub keskusulyans gwask dhe Gernewek, pub termyn may fo synsys. Dohajydh da ha welcome dhe'n kampol dyllans para rag peldros Kernow FA, hag yth eson ni ow ri dhywgh hwi kedhlow rag mos dhe Macedonia. An prys ma, yth esa Matthi ab Dewi ow treylya a-barth lonch an kaskyrgh 2020. I yw lowen agan skoodhya yn pub le may fo possybyl. Vanessa Moyle ow terivas a-barth An Mis. Meur ras, Vanessa. Ytho, Gool Peran a veu solempnys a-hys Kernow ha pella, kyns oll an own a-dro dhe Gurungylgh a dheuth warnan. Gool Peran a veu synsys a-hys Kernow, gans tevesigyon ha fleghes oll war-barth yn lies tyller. Otta ni omma, Boston. Ottomma pastiow rag Dydh Sen Peran. Yth esov vy omma gans ow theylu rag solempnita Dydh Sen Peran war-barth, ha ni a wra dybri pastiow heb mar, ha kana kanow a Gernow heb mar. Hag yth esa gonis arbennik synsys y'n Penneglos gans Reverend Jane Kneebone yn Kernowek yn tien. Ha'gas darbari, ha'gas krevhe rag gwarnya y er, ha bennath Duw Ollgallosek, an Tas, an Mab ha'n Spyrys Sans, re bo y'gas mysk ha triga genowgh bynitha. Amen. Hag yn Truru, tus a omguntellas rag an keskerdh veur. Wel, yth eson ni omma rag kavos kevewi yn enor Sen Piran. Ha marthys da yw gweles oll an baneryow hag ilewydhoryon ha fleghes ow kwevya an baner. Yth yw marthys da, hag yma'n howl ow splanna. Ni a vynn omvetya gans oll agan herens omma ha klappya tamm a Gernewek gans, ha leverel Gool Piran lowen dhe bubonan. Gool Piran lowen! Yth esa Dons Feri nowydh, skrifys gans Russell Pascoe, ha donsys gans fleghes a skolyow leel. Da yw genev dha weles heb crutches. Wel, henn yw marnas rag termyn berr heb crutch. Mes my a wra assaya. Dell grysav na wrav vy kerdhes orth an tewynnow a-vorow, wel, dy'Sul. Pol, lavar dhymm pyth eus ow hwarvos genes omma hedhyw. Wel, ty a wor, yth esov vy ow keskerdhes gans oll an dus ma. Hag yma'n howl ow splanna, henn yw marthys, a nyns yw? Dell hevel, yth esa lies kans ow keskerdhes dres Truru. Ha wortiwedh i a dheuth dhe Stret Boscawen, hag ena dhe'n Penneglos. Dydh da, Gool Peran lowen dhis. Otta ni y'n Karow Gwynn, y'n diwotti Karow Gwynn, rag seni nebes ilow gans Bagas Crowd. Hag ena, y'n nos a-hys Kernow, dhe wir, a-hys an bys dhe 9 eur, yth esa neppyth henwys Trelawny Shout, Garm Trelawny. Yth yw lemmyn hengovek dhe gana an antempna kenedhlek a-hys Kernow ha pella, ha sevel mona dhe alusenow. Hag ottomma an Trelawny Shout synsys yn Blackwater. Ledys veu gans Hilary Coleman. Soweth, ny veu kenys yn Kernowek. Y'n gwella prys, Trelawny a veu kenys yn Kernowek yn Boston y'n Statys Unys. Na! Omma ugens mil Gernow a wodh yn oll an kan. Kernow bys vykken! Henn yw oll rag an mis ma. Mar mynnowgh danvon agas gwydhyowys ahanowgh ow pewa yn-dann vewnans alhwedhys awos kurungylgh, gwrewgh aga danvon dhymmo vy. Gwren kowlwul agan towlen mis ma gans nebes gwelyow a'n keskerdh a-hys an tewynnow dy'Sul Gool Peran. Agas gweles nessa mis.